Na, mu namma lea Osvald Guttorm, sámegillii Kreitnánd Osvald. Ja mun áiggun muitalit ovtta muitalusa, astan mii fertet ruovttoluotta dalle 1963 čakčii ja skábmii. Mun lean dalle, lean 16 jagi boaris ja mun in gillen álgit skuvlii, dalle mangelágan skuvlii, mun ledjen hui dolkan skuvllas rievtti mielde ja de mun ledjen ruovttus ja bargen veahá dalle bargguid maid ledje, mat gulle astan dállodollui, astan suinniid vuojihin ja diekkáraččaid, muoraid ja nu viidáseappot. Ja ledjen hui, astan miellagiddevaš hommá lei munnje duodji. Ja mis han dieđusge áhčči, mii lei niiberávdi ja duddjui niibbiid ja mun ledjen gal juo álgoniibbi duddjon dalle 16, ii, mu ándagassii, dalle 58:s, dalle ledjen 11 jagi boaris ja dalle ledjen duddjon nađa ja gorron dohpa, na dan niibbi. Ja dál álgen fas daid niibbiid, go dál in lean skuvllas ja nu mun astan ledjen duddjon vihtta niibbi dalle skábma mielde ja gorron dohpa ja buot ja dalle ledje hui buolaš čakča lei vel dalle, muittán, ja galbma buollašat ledje juo bistán máŋga vahku vel dalle ja de bivaldii ovtta beaivvi ja lei go loimat nuppelot gráda ja mun dalle de mearridin, mun áiggun vuolgit, dat lea juovllaid ovdabealde. Ja mun áiggun vuolgit márkanii, geahččalit vuovdit daid niibbiid. Na, de mun válden, ohcen dan iežan beare skuvlaveaskku ja coggen dan skuvlaveaskku sisa niibbiid ja čatnen dan niibepáhka sihkkela bagáša ala. Ja de vuodjájin márkanii ja mun mannen njuolga dohko Rávdojohkii go dihten dál leat badjeolbmot boahtán basiid doallat verddedáluin. Ja mannen daid dáluid mielde ja, na astan, ledje olu olbmot mat válde bures vuostá ja muhtun dat oste ja mun, go mun ledjen geargan dainna hommáin dan beaivvi, de mun ledjen vuovdán njeallje niibbi, mus lei okta niibi vel mii lei báhcán maid maŋŋil vuvden, muhto mun ledjen ruhtan maid, orun muitimin, mus dat 160 kruvnna ruhta dego sullii dalle go ledjen geargan dainna niibevuovdimiin ja mun mannen osten, muittán, mun fitnen Birjen buvddas, osten ovtta jáhka ja buvssaid vel. Ja ain bázii ruhta go ledjen gávppašan jáhka ja buvssaid. Na dieđusge niibbi jo mii barggaimet gal dálvet, lávejit hui olu niibebargui, ahte dalle han gal álgen eanet ja eanet go mun oidnen ahte dat lea, dainna sáhttá oažžut veahá sisaboađu, de mun han álgen duddjot eambbo niibbiid ja dien láhkai šattai ahte mun duddjogohten niibbiid ja niibeduodji lei mus dalle nai astan go mun oahpaheaddjiskuvlla vázzen, dat lei jo measta ahte mus lea muhtun njeallje vihtta niibbi maid leat diŋgon dat, mii astan doppe dat eará skuvlaoahppit. Go mun boađán ruoktot, de lea njuolga bádjái ja álgit dearpat niibbi ja dan maŋŋil sliipet ja gárvvistit daid niibbiid maid lean lohpidan. Na lea muhtun kruvdna, boahtá álo sisa go boahtá ruovttoluotta skuvlii fasttain. Ja seamma láhkai gal dalle go militearas ge ledjen, dalle han mun maiddái bargen daid niibbiid, gánddat diŋgojit niibbiid ja mun go manan permišuvdnii, mun duddjon niibbiid ja lávejin, mus lei, mun ledjen ožžon doppe luoikkasin vel okta boares bráhkka, mii leimmet gohčodit Greinar bráhkka. Ja dies lei okta latnja, maid ledjen ožžon luoikkasin, gos astan, na eahketbottaid čohkkát ja duddjot daid niibbiid ja astan diene, dalle lean nu guhkás boahtán ahte mun válddán daid bealle duddjojuvvon niibbiid fárrui nu ahte lea nađaid vátnat vel. De lávejin dalle vátnat nađaid doppe ja gárvvistit ja de boađán ruoktot, de goarun vel dohpa ja de buvttán daid niibbiid dalle, vuovddán fas daid gánddaide geat leat diŋgon. Ja de dieđusge, jus mii mannat viidáseappot dan ahte mo lea ovtta áiggi lei dat rávdehommá dáppe min guovllus, de lei eanaš dáluin lei rievtti mielde buossu ja gos sáhtii ligget ja álvvi gos sáhtii ligget stáli ja dearpat, nu mahká timbarháhkat ja nu viidáseappot, čohkat ja štagat mii. Ja dien láhkai go dat gal dárbbašuvvui čohkkojuvvot. Ja de dieđusge muhtumat álge, manne maid viidáseappot, álge fas dan nu spesialiseret, nu mahká muhtumat šadde hui čeahpit ákšui gállehit ja ákšui oažžut buori ávjju, nu ahte bisttii ja doalai ávjju. Ja de dieđusge eará fas dan, na niibbi álge ráhkadit, dat niibbi dearpat ja niibbi buoššudit ja muhtumat álge hui čeahppi šaddat dakko. Ja nu mo stáli ovdamearkka dihte lei, jus moai válde ruovttoluotta fas dan veahá bargosuheaigái, de lei nu mahká mis, muittán mii diŋguimet Hársttás dan stáli, daid stáliid maid mii geavaheimmet. Ja muittán hui bures das dan, dat lei steampalaston dasa SK7. Ja de dat lei várra dat ahte das lei dat proseanta mii čájeha 7, man olu lea karbon sisdoallu dan stális. Go dat karbon han ferte leat sisdoallu jus dat galgá leat stálli. Muđui ii sáhte ruovddi buoššudit, das ii boađe mihkkege buoššudusaid. Dat ii šatta garas ii goassege. Muhto go ruovdái lea biddjon karbona, de oaččut dalle dan stáli. Ja de dan dieđus sáhttá buoššudit stáli, ja dat mearkkašupmi buoššudeamis lea dat ahte don ligget dan ovtta vissis liekkasvuhtii dego 800–900 grádii ja de, jo, ja veahá čáhci, ahte gos don čoaskudat hui jođánit dan stáli, jus moai dás hálle mat niibbi birra, don čoaskudat dan fáhkkestaga čázis. Ja de lea dieđusge dalle lea dat, die lea dat buoššudeapmi. Ja de lei nu mahká čáhcebuoššudeapmi mii dan áigge lei, ovtta láhkai gal hui váttis hommá, lei hui máŋgii riibahit čirrat. Ja čirrá mearkkaša ahte dat boahtá, moallana dakko ahte dat doddjo dan láhkai, jus don gáhkastat dan jonnegeaža čierre dat doddjo dalle, dat lea čirran. Ja de fas dan, muhto maŋŋil áiggi álge olbmot buoššudit oljjus. Ja oljobuoššudeapmi lei olu sihkkarut. Go oljobuoššudeapmi manai nu ahte dalle ii fas dan olju ii duoldda dien láhkai nu mo čáhci, čáhci duoldá issoras. Ja go dat duoldá, de beassá oksygena sisa ja dat lei mii čirrada dan maid don áiggut buoššudit. Ja go lea buoššudan dan, de oaidná ahte lea áibbas eará garasvuohta dan stális dakko gokko lea buoššuduvvon. Juo. Na ja de dieđusge jus moai manne fas ruovttoluotta vel fas dan min bádjái mii mis lei ruovttus. De dat lei dieđusge vuossu ja dieđusge stáđđi ja de ledje veahčirat mainna dearpai fas dan ruovddi, de jus moai dan oktavuođas dadje mat niibbi lea áigumin rávdejuššat, don dearppat dainna stuorra veahčiriin. Ja de oaččut dalle dan stáli nu go dan govdodahkii mo háliidat ja maid dan assodahkii maid háliidat dađistaga. Ja go dan leat dahkan dieđus de sliipejuvvo dat ja de maŋŋil buoššuduvvo. Ja loahpalaččat de máhcahuvvo ja máhcaheapmi máksá dan ahte jus moai dadje dárgesáni, dat lea seamma go, na mo galggašan dan čilget sámegillii go lean juo lohkan máhcá. Na máhcahat dan buoššuduma ruovttoluotta nu ahte ii leat nu garas. Nu ahte galgá gierdat dan geavahusa maid niibi galgá gierdat. Dahje ákšu, jus ákšu leat buoššudeamen. Ja dat dološ fas dan bádji mii mis lei, dat gal lei hui eaŋkalit dieđus ráhkaduvvon dalle maŋŋil soađi, áhčči dat lei ráhkastan beare dakkáraš spellepláhtain olggobealde skođđon, ja lei dat láhtti das ja maiddái ii dat lean mihkkege liekkasvuođa das, eará mat dolla liggii veahá, muhto dat lei dieđusge bajábealde ja láhtteráigge lei galmmas, nu ahte mun muittán dat lei hirbmat, galggai bures gárvodange oba galggai bivvat čuožžut dálvit ja bádjiduššat ja rávdejuššat. De muittán eadni lei gorron vel dakkáraš duoljis, dakkár nu muhtin lágan gáma, man vel sáhtii gaikkihit badjel dan dábálaš gápmaga. Ja dalle lei lihkká vel liekkas, nu ahte bivai čuožžut beaivvát ja rávdejuššat. Muhto dál mun gal dieđán, dat lea maŋŋil áiggi, maŋŋil lea diet seamma bádji restaurerejuvvon ja lea šaddan, dat gal dieđusge lea go lea dan isolerejuvvon, dat lea veahá buoret gal, muhto de okta mii lei, mii mu mielas orui, ja de šattai nu hirbmat seavdnjat go olggobealde lei isolerejuvvon ja glásat leat glásat sirdojuvvon, de šattai hui seavdnjat doppe. Na dat lei ruovttoluotta dan niibbi buoššudeapmái. As dan, go áigu buoššudit niibbi, de ferte dieđusge ligget dan, hirbmat ovtta láhkai geahččalit ligget álvvis. Dan geahččat oba áigge ahte boahtá nu dárkilis ruksesivdni, nu ahte ii leat dákko báhcán mat hui galmmas dat stálli ja dat ii duokko. Ja de go lea dan dahkan, de dan as dan váldit dan, ja ovdalis áiggi go buoššuduvvui, na de coggojuvvui dieđusge čáhcái dien láhkai. Ja buoššuduvvui ávjobealli, ja nu dat mun ge dál ahte mun buoššudan dušše ávjobeali. Ja de sáhtii dieđusge dan ja čáziin, go čáziin buoššuda, dat duoldá, čáhci nu issorasat duoldá, de beassá oksygena sisa, ja de dat lei mii čirrada dan niibbi, dat dat sáhttá nu mahkáš duokko čirrat dat, ja de dieđusge duokko, ja jus diekko čirrá, de gal oažžu bálkestit, das ii boađe šat mihkkege niibbiid eambbo dutnje šat. Muhto jus duokko lea čirran dat njunnegeažis, de sáhttá doajestit dan eret, sliipet dan ođđa, smávit niibin, de oažžu fas dan juogalágan niibbi das. Ja, jo. Ja dat lei ahte veahá lei báji birra. Dáppe guovllus dat lei geas ain dáluin de juogalágan bádji, goit ge álvi ja vuossu. Vuossu lea dat ahte maid duolbmá ja oažžu bossut dan dola, nu ahte šaddá buorre dolla. Boahtá as dan ahte dat lea dárogillii blåsebelg, álvi, dat vuossu. Na ja go dat geavahedje dieđusge daid báji, eanaš olbmot gal maiddái dahke, geat duddjojedje gerresiid, dárbbašedje dieđusge daid norvviid gerresis, mat ledje ruovddis ráhkaduvvon, daid ferte dieđusge bájis ligget, ja dan go bájis ligge, de dalle sáhttá dan váldit ja ráhkadit dan noarvvi juste nu mo noarvi galggai, nu mo jus liehkonoarvi lea, ahte manná nie. Ja maiddái lea eará noarvi, nu mahkáš njunnegeahčen lea noarvi, ja de lea maiddái dieđusge dan váimmus láidagis, mii gohčoduvvo, das lea maiddái noarvi. Ja dat lea dieđusge go dieid ráhkadedje, de dárbbašuvvojedje juogalágan as dan vuossu ja veahá bádji mas lei duot stáđđi ahte sáhttá dieid sojahit. Muhto maiddái heastagápmagii dárbbašii, dan áigge ledje heastagápmagat, main lea gitta hohkat, ja de go dat golle veahá dat hohkat, de sáhtii ligget dan ja de sáhtii váldit ja dearpat daid, guhkedit dan, ja guovtti geardde sáhtii hui dávjá gal as dan čohkat daid hohkaid, muhto de gal lávejedje dávjá nu gollan ahte ferte ođđa gápmagii ja lastit. Nu ahte dat bádji gal leamaš sámiin ja dáppe min guovllus gal hui dábálaš gal buot dáluiguin. Nu mo mis ge ledje dás Holganjárggas, ledje guokte, lei min bádji, Grehtánddi, ja nubbi lei Luhkkár-Jomáhte bádji, mii lei dás lahka. Ain juo go muhtun ahte ráhkadedje daid rávddit maiddái daid geres, geres dat daid bešlágaid, dahje daid ruvddiid mat dasa dárbbašuvvojedje vai geres bissu čoahkis. Nu mahkáš noarvvit. Ja noarvvit galge ráhkaduvvot dieđusge, dat fertii leat bádji gos sáhtii ligget dan stáli dahje ruovddi, nu ahte lea vejolaš dan dearpat ja oažžut dan hápmái nu mat ledje. Ja dat ledje hui čábbá, ahte dat noarvvit ge, nu mo geresliehkus lei noarvi mii lei hui erenoamážit ráhkaduvvon. Ja dieđusge diet, dien gal muittán, dien gal áhčči ii ráhkadan diekkár, dieid, noarvvi gal ii ráhkadan dan, muhto lei eambbo diekkár eará eará atnui maid áhčči anii báji vel muđui go niibbiid dearpat. Dat lei dieđusge čohkat ruovdegápmagiid. Ja gal lea viehka olu dat muhtumin ahte das min kránnját ge bukte dohko áhči lusa ja geahččat ja dáhttot dan čohkat daid gápmagiid, hohkahit. Dat ledje giđđat čohkat dalle, giđđat hohkahit ruovdegápmagiid, dalle heastagápmagiid ja dalle go golle, de fertii čohkat vai fas cakcá heasta. Ja sáhtii guovtte geardde čohkat, de dalle go guovtte geardde lea čohkan, de gal lea viehka lean nu gollan ahte ii šat menestuva čohkat gal eambbo. De ferte fas ođđa gápmagiid oastit. Ja de lei dieđusge leaira, go galggai, dat dárbbašuvvui dan dohpagoarrumii leaira. Ja dat lei dáppe gal fidnet leaira buvddain dáppe Kárášjogas ja, muhto dáppe hui dávjá ahte dain ii lean leaira, de mis lei, mii láviimet diŋgot muhtumin Suomas leaira ja dat lei ovtta láhkai hálbbit leaira Suomas, muhto dat lei fas dal veahá heajohkaš. Nu mo dan ala lei hui váttis daid hearvvaid oažžut, go galggai hervet dohpa. De dieđusge ferte leat nu ahte dahke dat, dohpa leat ovtta vissis go leat gorron. Dan ferte hui pásset dat ahte ii galgga šat dat leaira goikat meanddo sakka, dat lei, na, deaddit daid hearvvaid ala. Ferte leat, dat lea measta veahá vel lávttas dat leaira. Ja go galggai deaddit, de lávii Suoma leairái hui váttis daid hearvvaid deaddit. Ja maiddái go náremat galget daid hearvvaid sravddaid. De lea dat náremat mii geavahuvvo dalle. De dien lei ahte Suoma leaira veahá heittot, muhto dat maid dáppe fidnii oastit, dat gal lei dávjá hui buorre leaira, álki daid hervet dan dohpa. Ja de lea ahte dohppahan gorrojuvvo fas dan pues, álggus de ollá čuohppat ovtta láhkai dál ahte dohpa muora. Ja maŋŋel go lea gorron, de coggá dan muora ja de časká, dearpá dan sisa diekko. Dien láhkai gitta mearkka rádjái ja de lea dat sturrodat niibi, ja lea čieža dumá dohppa dat. Ain ahte nu mo áhčis de lei dakkáraš vissis olbmot geaidda lei ahte vuvddii ja lei badjeolbmuide hui olu ja maiddái Guovdageainnus lei ja Mieronjávrris lei, lei guokte Eskodekláne Germánná, nu vel nama orun muitimin, Isak. Ja dohko manne hui dávjá niibbit mis, guokte, 15, 20 niibbi han juohke nuppi mánus. Nu dat gal lei dalle, dalle vehá oalle buorre hommá liikká dan, dinii muhtun kruvnna dakko bokte, na. Ja dieđusge dat eará dáppe, eará rávddit ge geat dal duddjo ge niibbi, dat lei dieđusge min kránnjá Luhkkár-Jon Máhtte ja maiddái Borgenjárggas lei dieđusge Ásllat-Jovs rohkki. Dat maid duddjui niibbi ja seammá lei dieđusge maiddái Strømeng. Maid duddjui ge niibbi ja mun in dieđe nu sihkkarit gosa dat eanaš vuvde, muhto lean dat goit ge gullan ahte min kránnjá Luhkkár-Jon Máhtte lávii hui olu dohko mannat Álaheai-márkanii ja vuovdit doppe niibbi ja earát gal várra vuvde olu badjeolbmuide ja dien láhkai lagas olbmuide.